Diggo wama, diggona betute oogis ma ona chuchet Kafi televizhiine dabbachina'o tana tish Kafi televizhiinooche qanniti haneena'on chaa giddanoon. Haneena'on gidde betooshina tookki agemo tante nafqar tane, chirooch bedda tookki Dubbiyooch dane beeti gommi xappe uumeena'on quye beegaache qanna macco bi qoodoon kachamooch Shishonde Dubbiye transportoona gommi uume koore kexo arichitam. Koore kexo baajetena tooch gommi xappe uume echoon wochooch bi yechiti yame xappoona dachach shuunoon shuune bi beemon biriite. Haanoo Habtamu Wolde Silas chonam. Che gallame qeejje irite echoo tunebe yagiti woshe gidda bedda beeti gommo kechi gaacoon bi imi kotona boono imirooni dugura woshina giddi tugge beechina'o dabbimmo mone malletete. Ebi aafe hin gommo wodde irtoone getone. Wodde irto, asho qayina macco, woddi macco olla yeche beeti bootoone getone. Tune balli, andin bilxiginna paartina, Shishonde worede Dubbiye ammeraroona tookki inoche, bilxiginna paarti keyoona beeti maccon ibaari inoche, maccon ibaari, Dubbiye bejeton kichi inoche ebiya beeti iriteena'o, wodde magge iriteena'o anoche andi gaafichi inoche. Hin gommo, ebiya aafcho beshi ini andi bi kechi beeto. Maa allo geto qetto guroro ማለት ነው። Qetto geto gommo geto. Gomma allon wodde mono kasara beeto. Misaaloochina mangisto gibedde bunoo mooyo beete. Atikilto qeyisiro mooyo, xiqil gommen mo gabaro haylon be marati be mo beete. Ebi waa gabiyo giddiyaanon. Gabiyo giddiyo cha wodderton bekke beeto. An gommi ke ona haylenya destenya honon. Boono imiroon malleteti beechina'o shimi naboona tuneba. Ebi aafi gommi aalle naboona boono kashoon mucce be yagiti deena'ona nalleefeena'och qitoon kettiyooch malle bi gechono tijjitete. No indeno wonna maaxo banjeqqi, irteqqi, anona shaagoona waa beetino andi sine siraatoona makiino giita, baajajo giita aroona kaatere hospitaalo shakki boono gata boono wodibe gommo beete. Chena oogichi mirikkimmone getone. Andi hin gommo keyoona oogichi no waayeto. Andi ka shagone daneti aggaaxxamon daneti biyoocho tuneba. Shiibeti indeena'ocho tuneba. Hin gommo keyo geto, andi baajajo, ebare gommona baajajo, andi sha'eete getone. Ogooge makiino tuneba, gishe makiineno sha'eete getone. Sha'e andi kaate ashiriton, katinoona biichitete getone. Kafi televizhiinoona tookki yaago gedditi Shishoo Inde Dubbiye transportoona gommi uumiye koore kechi wulleno, doono Maabiraatu Mangashi ebi gommi uumiye guudoono dabbimmono malletetone. Hin gommo illa woshe giddane bi beeto, projekte shigo. 18 kilometrone. 18 kilometrone. Illa no shiicha wonde tagetto tomo shiicha qano giito, qoppechide goona no gimmona, qaawe goorooch shuuneta gaaco bi imo gayga qaawe goorooch kotte qaawe goorooch bi tooco gaygata gommo shuunete gettiyanon. Ebich no, illa Teesaasiche kotiresh, Yekkatit 15 bedda ciiche monon yaanno kottetom, gijje kicoche kotta qana andi bedda hana, no beddeti daqqo and, shinnek shi akkababo shaggatono. Illa and, qaco kinditon, qaco no kinditu hillooch, and giriideroona shacca beeton, rullo geejiton, illan no checheto, tubbo giyemita eena'on, and tubbo gedona, andin 15 bedda hana, no yamito hach, tooce monoone Yekkata 15ch, toociresh, transportooch qecho tuni monoone beeti shalligoone no maga beeto. Biye macco gommi uumiye tommooch bi geddi beeti shuuraroyich bo galleton giddiyoona ando tunegata biye daqqoona koonjo ima gawaati yemmo tunono malletetone. Maadda getteti kaattoona macco bi qicce beeti qicco gaawotoni yaanno qoppatono Dubbiye daqqoona. Illa bi yamitochena shabek jon kichiton. 6 miliyeno danemono itochena, 4 miliyeno macco ani danetonone, wondi gettetona, Dubbiye taato, shabatte teppa 5 miliyonon hini gommooche yechitone, mondi no kotitomon, yamoye dambane noochi kapitaalo guuddito. Ebiye macco oogichino galletemo, Green Coffee kette beeti agro industry investment onooch, maashine dego no imite. Andi giriidero no gacha beeto, ebi gaannecho nooch imiti maashino naniye, illa gaannecho no deggite, macco no deggite, taato degena, Ooge genje gooroon gallame qeejje iritoon tiijji bee yagit, hin gommon, and toocireesh illa baddi noo yamit yameena'o beeteete, maaddaata tiijjitoma ariyaamooch katne gooroon gudda moonoone beet shalligoone tamagaabeet. Shiisho inde dubbiye inde geejjechi doono Demis Gebre Maariyami bo goodoona, dubbiye daqqoona maccee gallame qeejje iritoo tunebeeti moosheena'o dubbiye taatoo, macci bi shuunebeeto tunoon malletoona, ebiche ikkoo maccee maaci gommi shaago tunoon yeboo tiijjito. Woddo miixeet gommone andiro daakketo beete, aafi kechi dizayinoocha ikkikke iriteena'o beetooch. Dizayineena'on noote tache shuuno shuuneta 18 kilometre gommone getone, Dukuru Woshe gidda beeta 18 kilometrooch. Wondichoomon qaccoono kindiye shuuno shuune beete. Gilederoo urulloo gi'i shuunooch bigi beet mooyina'o beeteete. Ebo shinillach ando maccee ibaariyoona, gaannechina'on ibaariyoona. Gaannechina'o waane urulloon, green coffeeche urulloon, gilederoon no nadaajo ceechoona, eb gommon bi shuunemmooch. Macco waane no, keejje qabale macceena'o waane no. Dukuru Woshe, Ufa, Genneti giddi xuggeena'oche no. No macca bede gijjeena'on macciton noona. Illande bi maacaa no qaawa beeto, macco la gommon oogichi bi qaati beetooch. Macco qaati beeto, ubbi ubbi gallame qeejje irito beete bi tiijji beeto, no dubbiyoocha no cuyinnemmoona, eb gommon tookki eshe beet mooyo. Asho wochi doyi iti, bajajo doyichi, motoro doyichi, eb gommo duubamoona. Qaccootate gommona, yaggiyo bi qajjemmoona, wochi amiyoodi himmona, bi ayini beet mooyina'o beeteete. Ile maccoon no ciinnemmoona, meeti gooroon boono tiijji beet ayineena'on, yeshoona. Yamaa no shuuna beet shuuneena'on no ciinnemmoona, ebine getone. Dubbiye inde geejjech doono Demis Gebre Maariyami. Maccoona taatoona kishoona kishoo tune yeshoona acce gallame qeejje iritoo tunet moosheena'on taatoo wochiyemmo tunoo, macco wotta taate sheenooch tunoona hini waa beet ubbee moosheena'on bi gawaatiyemmochoo bojeego beshiitone. Bongi katamooch danee beet Abubakar Siddiqi gallame dagge diddaroo gallame shuriyoona diggitine kuppiye shuunoon beqqimoona harchiyoon immi bee bi yagit gurmaasheena'och harchi shafiroon gadditam. Shafirooch federaaloo woraafoona woraafoo guudoona dubbeena'ochi islaamene mikre kechi kereena'o daneteete. Haanoo Nasir Tamaamichone, Amanuel Kenf giddemuna. Kafi Televizhiinoon tookki iyagoon gidditi shafiree qoodechina'o ariyoona uummit gurmaasho bi gibenoochoo tunaba bi showechi gallame shiijjero tunoon malletechi dabbimmi qoyitoono immiteete. Ebommono shaddee taatoona islaamee gibenee dabbechina'o daneti gallame malleena'ono tiijjiteete. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Taach beeti imiroon haqiiqa biriyaach. Woddete imiroone taach beeto. Abubakar Siddiqi batti battale bishigoo gaawato monona. Bi raggooche kechi beeti bishigoona kechi beeti bushoon alhamdulillah. Gaawa oogati dassi beeti mooyina'on. Eb sa'atooch, eb goore raggooch, eb qabne goore raggoochooche. Eb shaahoon kechi beeti busho. Amom lewxoon, amom gaawa moon baroono deniye. Hino shinoo amona kuphi boona, abche kuphi boona gaana, inshallah, ta qelloona ta gabi beet mooyo beete, Yeeri kayirecho no tuneba. Hini Kafi mahberesab reediyoona televizhiine xaabiyoon oogicha galleto, eb no mashamit gommona hamooch nooch midiyo shifaano immite, imiro hayiloona taab waaye beeto, taato bee, taato bi qachit gommona, hini no hanachi no mahabero qechiti doyoon immetoon oogichan galletoon, oogicha no imiroon amocha gedgada agetoochen dembo Saudi Arabiyoochoon bedda hana ay ageto guddi ina ashi bushooni oogemooch ceeggi beet no ubbanoon tookki boon hechitoona mangistoonooch bira getoon oogicha imiritonon. Ta ibi xoobota danooni oogishinta amirita. Gutta imiro beete, ikkinoo busheena'o tamaari beeti, maraqe bee busheena'o katine gizo tamaariqi diire beetina'one, guttinoo wotta hinno akkabaabooch eb gaace danoo bat guttine gooroo bi tunate qoodooch taachoo ooga imiro waayeete, ubba Kafi macceena'ochoona, ebno no noona tamaariqi nooch boono keyoona. Kafi macco emira beddiye, taa oogi emiritee beemmo taane. Ebommono shadde taatoona Islaame gibene dabbechina'o danet gaallame mallena'on tijjiteete. Andi lawuxe taatooch ta gettemme mooyo oogichi qabi gallataw. Bat non halliti Yerin gallata beena, guttinnoocheena ebi lawuxon no deebiqqina aaf Isliminne shigo damba kechi yibbaatiyaanon. And ebi lawuxon deebiqqina no akkaba akkabaabo markazo neechi no immete mo no dojje mo tuniti. Taato Yeri bi idimon quwabe. Bi mangisti sinatoochooche Yeri ando bi idimon quwabe, Yeri bi shunit mooyono biichin beqqa ta bi taqollabe togeton. Lawuxe taatoona waato illa anda no ciinna bee moyone. Ebiyaafi neexe iibbaatoocho, shiilloraanoocho, ibaareyoocho, doye gaxoqoochoocho, andi no gaxarooch amawot baalagaro no hammemoona. Konon shataachon. Amo ich lawuxe taato nooch qechiti gommoo beet qoodooch ta andi 12 dubbiyoona uuche katama siraano shaa'a bettan. Kono ta yechi beetwal, ta miixi beetwal, ta tuqqi beetwal. Amo ichagete gata, hini lawuxe taato deewiti boocho ichagadane. Lawuxe taato deebiti Isliminoona, lawuxe taato no oogiqi toometi, quttono toomet, qutto faqi beet Isliminon hidite beet moone tawana ta ichaabe. Amone gete gata Islimino aaf beete yagite gin hinoomon biqilli taato uuchana tona NGOcho maddase beeti haymaanootani noocho. Hini shiijjaqa hini kechiti haymaanooto barooche waaqi uuchana tona wod maache waatocho maddase beeti haymaanooto andi biqilli taato neechiqi biqilloona mareeqi biqilloona bi maremmi ashoon kaaciqqi ikko banno beshiti gizo beete. Wottando ebich likkoona tamaare keto hajjaqa haggaqa no hammo ooga moone iibeet moono ambe. Ciirocheno Abubakar Siddiqi doye markazo kuppemmooch moosho beqqimmi kuxina obbono qoodon kechemmoocho ceegon beshiteete. Ta wocho ta beshiyemmo masjide imaamittina toomno, guttinnoocheenona maaddechno battatoocheena Kafi Islimine guddechi mikittilo taane getone. Ta hakkomooche ta wu beshiyemme wocho amone ta getigata, no Kafi macco mulo bulli bulla, no Kafi macco mulo he markazon deggafo bi qaawihe. Wodda gudaato beeta sheena, wodda iraato beeta sheena oche, andi kechiqqina boyon boono Yerina archaqqina, Yerin boono ceeggibe saato tunatu qoodooch. Nooch beete iiqoona, nooch beete aaqimoona kuphi reshooche, Isliminnon boono yechemmoomooch, ebi timirto boon tamaaremmoomooch, mahaberesebon boono xaqqamemmoomooch, mulla maccooch, Kafi goodo beet mulla maccooch, masjido beet mulla maccooch ta wochon beshiyo ta wobumo taani getooch. Ebi markezo an bati la bati baatoona neexe, anu beetoona bati baatoona ne beedo. And gini no gicha, ando no galletomo Bongi katami astedaaderewon. Oogicha agalleton, amo ta getigata no gommo ogeto mo irti beetoona. Kayi Kelli qabale astedaaderewon tookkiina anno gommo qechite. Nooch beeti no dimbaroon tachitone. Ebich taatootu naba. Muslima maccootu naba. Muslima maccootu niyaano no keya giyoon. Giishoon oogoon qephaano no shuune maabarootu netooch noon tookkiye Abubakar Siddiq Timirti Maakkel Daawan Beggo Adragot Maabar tebet tookkiye bi ibaare hammemooch ceego beshiyo. La ini taqwaamu and waa beeto, and gaacha beeto, barashoone no. Gin ebina keti bulli gizo ben beedo akkaacho, noochone Kafi macco bulla kiiceqqina, bi beet beetooche hin bushena'o nihotu naba, nootu naba, bulla no beetoomona gaacheqqina no beeta aqimoona waaqi shuuno no qa, tawan beet. Hukkooche xallet xuggeena'on gamiche shuunon dubbiyoona dego qaawihe getona Gawaati dubbiye qeejjo ceego beshitam. Dubbiyooch shuuppa waahi xuggo hukkooche xalleto tune diirete. Hanon shakkitoono shuuna balacho Balayne Mihiret Maam giddeemna. Ebi gorooch Gawaati Geeshi Saylem dubbiyoona dakke keteme qeejje giye dubbiyena'ona diggittine mooshitoommooch iyaato giitam. Gawaati dubbiye inde qeejjechino doono Argaw Hayli biriyoocha hukkooche xalle xuggeena'on diiriye shuuno kuphita gawaate beete tunim. Ebomona bare xuggeena'on shaappe waahe xuggoche shaahani daamona hukkoche xalle xuggeena'on halloch iibaare boono shuuneemmocho shalligichitone. 2018 maare natti shabaattinne ubbe kaaco diggittinona demokraasiyawena gibeniyona bi gawaateemmoch kitaamete maccochi heeno oogete tunono mallettone. Gee koceena'ona iibaariyona gawaate beet ihaatiyo hukkiyoon wushoch ooge heenecho bi tunetoch gawaatti Geeshi, Saylem dubbiyona Dakki katame qeejje gee dubbiyeena'o diggittine mooshitoommoch boono kottit ihaatiyo kuphi boono dabbiyemmocho shalligichitone. Hukkoon wushe shuunetoommoch gibeneni heena'o, showe geenena'o, kitaamete dicon qaabeet gurmaashena'o boonochinne heenoon kechemmocho shalligichitone. Kafi guude poolise yaabe uumiyaame diviizhine wulleeno komaander Mengistu Mambo qoodoona guudosh beet dubbiyeena'o hukkoche xalle xuggeena'on diiriyoch koonjo geda shuune beete tunon gettitone. Gee dubbiyeena'ona katame qeejjino kottit googe ihaatiyo guudosh beet diggittinon quye dabbiyoch ooge heenecho beeto tunon malletechi ihaatiyo kuphphe dabbiyemmocho guude taato qaawem degoona dabbon bi geddemmo tunon shalligichitone. Gawaatti dubbiye diggo diggittinona milishe koore kechi wulleeno doono Leggese Alamay biriyocha showe danona shaggi beet miixona hukkeena'on gogoona ihaatiyona wushoch hakke beeto tunon malletetone. Kitaamete beechino kottet miixona hukkonon gogoona wusho hakkeemmoch doyeet boono degoon geddemmocho shalligichitone. Ebi gooroch gawaatti Geeshi, Saylem dubbiyona Dakki katame qeejje gee dubbiyeena'o diggittine mooshitoommoch ihaatiyon gedditina'o tunemmona awudde koceena'oche mooshon ciinnim kuxina'o irxa'och dannitino tunemmona eb kottet ihaatiyo diggittinon xiishoch ooge heenecho tunono malletetone. Hukkon gogoona wushoch kottet shuuneena'o dabbiyemmocho koonjito negetona qihon xaa'oche shakkito nooshunayo Belaacho Belayne. Macco dookki dingiraatiye hukkon hallibeet kuxina'o waane bi meqqeqqemmoch woraafe poolise koomishino shalligichite. Katine gooroch Boongi katamocha gutte asheena'o 65,000 birewona qette shashon eb dawushechina'ona bokketo tuno gettete. Woraafe poolise koomishine iibaare hee'oche daanet haanon Amanuel Kinfi giddeemmone. Boongi katame qeejje hulle ikke xuggosh doyet ceegona Mesqel Addebaabay geta ceegge beet kitaamitoch bojji gixan 7, 2018 maare natooba aredde 8 saata qatoch 60,000 birewe loterine shaggite immona dawushe shuuno shuuniyon woraafe poolise koomishine hukke qihe intelijenso miixeetina'o waane bi xiisho malletete. Pooliso miixeetina'o waane bi xiishitommon phuuqeetina'o miixeetichi kishon yechi'i diggiyona yeshona yechabiti 8,000 birewoon boono daammitoy gubbi baajaaje maac bi giyemosh tuniyona kexoosh beddaha daamona kechi maac koteti 26,000 birewo, qette biro 18 giraamo, kishe axxamitto 6 giraamona 2 giraame waajji worqon kichi'i boono daamon gettitone. Daakkoono boono yechit baajaajoona miixeetin caani daamona xolle xaa'och bokkin deemmosh boono tuniyon koomishino xiishite. Shaahe hinnoona Boongi katame qeejje Shatti qaxanoch bojji gixan 7, 2018 maare natooba 10 saata qatoch miixeeti waane 60,000 birewe loterine shaggite getona bo kishon yechi'i boono diggiyon miixeetino poolisoch gettitone. Ebino baajaaje maac Geejji katama daamona Daashin baankochen 12,800 birewo, Topphiye giixe baankochen 19,600 birewoona giixoch shalliget kishoch boono yechiti 6,600 birewe kaasho, ebommono kishe axxamitto 3 giraame worqo, waajji worqo, qettecho 12 giraame worqona andi goore kekon daamona boono aallon miixeetino gettitone. Ebi tunona doyet ceegoona dookkiyo dingiraatiyo immi hukkon hallibeet kuxina'o beemon ari'i macco qaawe miiqannoon bi geddeemmoch woraafe poolise koomishino shalligichite. Eb hukke shuunoch beetina'on yeshoch macceena'o qihoona malletonon imona boono iibaariyeemmoch woraafe poolise koomishino bi daniye xejjoona wochon beshite. Woraafe daqqoona macce tiqqe iwe buushaare gaacooch 466 miiliyoonoye dambe birewe kiciyoon woraafe iwe beero arichite. Iwe gattoona showe asheena'ochi ubbe gaachittinon xiishiyoch giibeet qiicco emirkim daachon deewi beemo biriitete. Woraafe taate daniye beere mooshoche daanet haanon Tsiyoon Taaddel giddeemmone. Qaabi aabgim Itoophiya maccina'ochi woraafe iwe beere wulleeno doono Ibrahim Tamaam woraafe taate daniye beeroch bo biritoomon 2017 maare natoch macce tiqqe iwe bushaare gawaatona gaawe daacho koboriyon biritone. Baajete natona beech maccina'och andiriyo balloche 90 kishoch bedon malletechi andire naayina'ochi haddo 30 kisho bedona kicoona 2018 maare natoch 74.1 kisho bi shagon beere wulleeno biritone. Baajete natona beshe gutte agenena'och 466 miiliyone birewoye dambe beech naayina'oye andiriyona andirena'ocho kico hakkiyon biritone. Woraafoch iwe gattoona showe asheena'ochi iibaariye dicon xiishiye gawaato kuppemmo tunon malletitone. Gaace imona naayina'ochi haddo beshet goorona goomimona shaddo bekkon malletet wulleeno baajete natona qoodeesh kuxina'ochi koce shuunona daacho koboriyon arichitone. Woraafoch 219,418 kechi doonena'on macce tiqqe iwe bushaare naayo tuniyo boono hakkoon malletet wulleeno ebiyo macce daqqoona 2 miiliyoonoye dambo tunon biritone. Ebiyaaf gaace immitoommoch gaminona tiibe yagit irtena'on iwe gorena'ona shaddoch qoodeesh kuxina'ochi iibaariyona shuunet shuunona daacho koboriyon malletitone. Baajete natoona shichaa shimitte tappa shimitte miiliyone biroye dambe nayina'ochi riferaale dawiye gaacon ichon malletetonem. Ibaare iwe inshuraanso iwe qoppichina'ona iwe kococh shuune gawaatechina'ochi ifedri taato daaggit xeppommona balloche 33 kisho woraafe daqqosh danebet iwe kocena'och qaawem kobore shafiron gaachona ibaare iwe inshuraanse gaachicho boono tuneemmoch hakkite. Koberet iwe tiiqqe gaacon shaddoch qoodiyesh kuxina'ochi ibaariyo dega dabbe shuuno oogeto tunon tiijji waamocho gaace imon diciyoch giibet dabbe shuuno kuphi dabbemmoch echetone. Tophiye nallefeena'ochi iwittinona maayi buushaarttinon xiishe qanna bi koberit daacho kuphita dabbo qaawihe gettete. Eb getteto shaasha yixinne Afrike kittine yaabechina'ochi inje ga'och nallefeena'ochi iwittinona maayi buushaarttine toommoch giit ministeerena'ochi ehatiyochinane. Ministeere he'oche danet hanon Saamu'el Qoccet giddeemona. Tophiye nallefeena'ochi iwittinona maayi shafirontachona maayi buushaarttine xiishe gattona bi shuunet shuunena'ona erechena'on googe boyoch gidditan. Ebimoshena'o toommoch koonjit xooboch Afrike ikkittine maayi shafire shampiyoneno tunet Leesotti taateno Leet Saalsaawi ogoge taate shuunechina'o aagete gore kerechina'ona gatte qoppechina'o danetete. Hille gujje raashittine raashittinona demokraasi kuphiye dagge ulleno doono Aadem Faarahi xoobocha bo giddi tibbaatona Tophiye beshet gishech natena'och gawaatiyabe bi yagit showetiqqe shuuraarena'o gaawe daachon koberibe waateteytone. Programena'o tateti maayi giddeyontachona gofiye iqqon kuphiyona showetiqqona beet indena'ona nallefena'och gaachittinon xiishibe boonomon biritone. Tateton tatet maayona bi iwittino xiishet maayi gidde shafiron xiishiyoch bi immit koonjoon birichi gattona kuxiyan koonjoon kuphi dabbiyo waammi shijjerochi iwittinon quyoch gaacimmoneytone. Gatte daachittinon xiishiyoch qoodiyech kuxina'o gogona shuuno qaawiheyt doono Aadem Faarahi ebi gattono Afrike dici xephotuneti ashgiidon diciyoch hakkimmo tunoono malletetone. Iwe minister deteno Dokter Derejje Duguma bo qoodona showena'o maayi shafiretache programena'on gawaatiyoch bekkiyo tuno hakkim Tophiyechi shaahaniyon gidditone. Ebino nallefena'ochi iwittinontachoch Seqoxi qaal kidaane gawaatona qedamaye lijinnete umiyona danet daachena'o kuppimina'o tunon tiijjitone. Aafi Tophiye hille gujje ministerenona Yaadam Faawundeshine kociyech liqe membereno doono Demmeqe Mekkonin bo geddi tibbaatona Afrikoch nallefena'ochi maayi shafirona ashgaanne umiyon diciyoch politike gattona kuxiyani faayinaansona ayere hinne shaddiyontacho akkim yawena'o toommoch koonjo immi shuuno qaawimmo tunon biritone. Xoobocha Afrike maayi shafiron diciyona kuphiyoch akkim mashaame sanadon Afrike ikkittinona Niwtirishine Internashinalona dukkete te getona iwe ministero kichit qiho malletehe. Oget Ramadaane agenoona noonna noonna degeyoona shoodeyona beshiyo qaawihe getona Tophiye Isleminne Mooshe Mikirekechi Pirezidaanteno Sheikh Haji Ibrahim shalligichitona. Ramadaane agenoon beqqimona biriyoon immet pirezidaanteno ubbe Musiliime maccena'och 1447tinne Ramadaane coomoch diggoona shaggetote immi bo gallaame qaate wochon beshiitona. Ramadaano uuche Isliminne daggeena'oche ikkoo bi tunona ubbe Musiliime macco coomona eb agenoon bi beshemmoch nuggisho waane ichet agenoone itona. Ramadaane ageno shalligeechona degiye gogoone ichi maariyecho ibaariyechona ikkittinon kuphiye gooro bi tunona ubbe gibene dabbechina'o gallaame shuunon boono gawaatiyemmocho echetona. Iqaalli macce kuxina'on degona madee gogiyona shalligeyona ikkittinona nuggishon qollona eb agenoon beshiyo qaawihe itona. Ramadaano diggittine ageno bi tunona ubbeyona kaarona megeyoche keyona beshiyon beshiyo qaawihe it kice Mikirekechi pirezidaanteno eb gooroch Tophiyena bi macce diggittinoch corooto qaawimmo tunono shalligichitone. Hano Faana Miidiya Korporeetoche danetona. Ogeetina'ona shuchet Kafi Telebijine dabbechina'o taana chech Kafi Telebijinoche qannet hanena'o ittosh dabbibe yagetina'on shahiyeta. Hanon gidda bittoshna tokka yago geddeto ta Antena Fiqartane cheno ade qanna yono antoki gallame yago diggo.